Бата Базарович Базарон. «Эрдэмтэ эрбээхэй». «Һураһан далай, һураагүй балай» гэхые һарьһан эрбээхэй һанаандаа нэгэтэ хадуугаа. Олон үүдэ сонхооршье ороод дарбана, олдоһон саарһа номшье гаргаад дэлгэнэ. Хүндөөр һуужа, хүлһөө адхаха һүзэггүй, хүнгэн бэень ходол хиидэ дэгдэнэ. Ябаһан дайдаһаа яһала эрдэм һурааб гээд, ямар юумээр ядуу намайе гэхэбтэ гээд, саарһан бүриин эхииень эльбээд ниидэбэ. Саашаа наашаа яаран дээгүүр хиидэбэ. Анханай улагүй алхасань ходо охордоод, аһан шадалынь арайхан бэеэ даабашье, шиигэнэйтэ харахадаа л зүрхэ алдаад, шэнэ газарай шэгшэгшье үзэжэ шадабагүй. Басниин удха балай орёо бэшэл даа. Байдал дээрэ байһан юумэн байхал даа. Эрдэм һурахаа эгээл сэхэ зүдхөө һаа, эрбээхэй шэнги эльбээд гараха хэрэггүй даа. «Үглөөгүүр ойдо». Намжаа һайхан наранай туяа нарһан модоной налхи халаажа, ургаса дээрэ унаһан шүүдэрые уурал болгоод агаарта дэгдээнэ. Дэгдэһэн уурал дээшээ хөөрэжэ, уулын оройдо үүлэн болоод, тобориг жэжэ тооһон бэеэ һэрюун дээдын хэмжэ болгоно. Модоной дабирхайн мохин боломо хуурай наратай хуурай сагта ойһоо һайхан орон нютаг халуунай үедэ хаана байхаб? «Зүбшэл». Шэхэнүүд аманда һэмээхэн шэрүүн үгөөр хандаба. Аманай уялга энээхэн абяа гаралга гээшэ гү? Шашаад, наряад забдахадань, шагнахын зоболон хашартай. Шэхэнүүд шэнги даруухан, шэгүү номгон һуухагүй, шүдэнэй забһар байрал гээд, шүлһэ уһа сэсэрүүлдэг. Аман тэрэнэй харюуда аалин тодоор шэбэнэбэ. Шэмэтэй үгэ хэлэхэдэм, шэхэнүүд альга ташуулдаг. Урматай зугаа дэлгэхэм, урид тэдэнэр хэгшүүлдэг гэжэ аман зүбшэл хэлэхэдээ, аһан шадалһаа хашхарба. Шанга абяанда дурагүй һаа, шагнангүйгөөр орхижорхи. Анир үгы байгаад хашараа һаа, аргаа бэдэрхэ хэрэгтэй. Нэгэ шэхээр оруулаад, нүгөөдэ нүхөөр туряжархи. Бэеһээнь жэшээ абадаг хүн бэрхэб гэжэ сэдьхэдэг. Үнэн шалгаха болоо һаа, өөрөө залхуу байшадаг.